Mø Kristian nong teng map bươn rư am? Mø Kristian nong teng map bươn rư am? Mø Kristian nong teng map bươn rư am? Am bươn. Am bươn. Te mưa gon gini teng, mø mø teng? Mø gø teng. Mø gø teng. Phra Khamphi am bươn de mok sah an me teng map bươn ơm. Sưa Pha Yêsu la teng map bươn. Hoi kon hnĭm bươn. Khi lao mâu ya bươn. Ươk ya ma ya sar bươn. Lôch lak lôp bươn. Hen ke nai le ke kin bươn. Klih thiêng yo bươn. Pu wit yo bươn. Pơh rơmleng yo bươn. Am. Te tha teng, mø mø teng? Am mø Phra Khamphi mok an gø teng. Mø gø teng eng. Kristian mi teng, te gø teng. Gi khơn phi nong khao chai. To yoh kham tham thi song. Teng leo, teng neo mø chi ke khai, neo mø bươn? Ah ngor ke khai. Mø mø mok an gø teng? Am ah mø mok. Gø le na teng eng. Gø le na tong wer gai choro sitnyaphiban, achan, phu pôkkhong. Tha gø hoi kon hnĭm, gø wer gai choro kambra, khro thot Pha Chao, khro thot kambra. Khro thot ôngkon ôngkan, wiak ngan thi gø dok gø teng. Salaphap, klap chai sia mai dôi ching chai the the, sơrmơ Pha Chau aphai. Te ta lao sah Pha Chau an i teng map bươn. Am mơ. Mơ chele tanha. Mơ chele tanha mat, tanha loh lam, tanha nưa năng. Am mơ Pha Chau. Nangsư 1 Yôhan bôt 2 mok am mơ Pha Chau. Pha Chau am teng i teng sua. Pha Chau am khơi an gon di Pha Chau teng sua. An ni Pha Chau chi mơ Pha Chau bươn neo gơ mơ? Mơ i teng, mơ i eng. Pha Chau sia pha thai yam sam. Pha Vinyan Bôrisut, nangsư Êphêsô bôt 4 lao dang mơ? Pha Vinyan Bôrisut ur yam khram khruan, thuk klong thuk rơnhơm mưa gun gon de Pha Chau si. ຢ່າເຮັດໃຫ້ພຣະວິນຍານບໍຣິສຸດຂອງພຣະເຈົ້າເສຍພຣະໄທ ເພາະໂດຍພຣະວິນຍານນັ້ນ ເຈົ້າທັງຫລາຍໄດ້ຊົງຖືກປະທັບຕາໝາຍໄວ້ ເພື່ອວັນທີ່ຈະຊົງໄຖ່ໃຫ້ພົ້ນ. Tă teng ăn Pha Vinyan Bôrisut chu rơnhơm. Mak băt i teng ăn Pha Vinyan chu rơnhơm, mươn kon teng ăn yong ma chu rơnhơm. Sơnăn, tă ăn i teng Pha Chau anuñat ăn i teng map. Am som sơi, le go am sơnap sơnun. Te tha i teng, gô i eng. Mươn Yuđa Iskariôt tĕch Pha Yêsu gø eng. Pha Yêsu bơ̆n de mok gø. Yes. David hoi ma briang phan gle, gø eng, am mø Pha Chao. Sănnăn, mø Kristian leo, nong teng map bô? Teng bươn bô? Am bươn. ຫນອງ ແຕງ ມາບ ບໍ, ພລາດ. ພຣະເຈົາ ເປີ ໄດ ມອກ ອິ ແຕງ. ຂໍ ສະໄມເລີະ ກອນ ກຶມຫມຸ ຕູ ສຣີ ລອຍ ຈຶມ ກົນ. ຂອບໃຈ ບໍ ກົດ share ກົດ like ແລະ comment. ຂອບຄຸນ ພຣະເຈົາ ທີ ບໍ ຫມຍັງ ລາຍການ ຊີວິດ ກີເນາ ອະຫວັງ. ເມິຫ ລາຍການ ທີ ກອນ ກຶມຫມຸ ຄວນ ຈະ ຫມຍັງ ແລະ ຄວນ ຈະ ຕິດຕາມ ເພາະ ເມິຫ ຄຳສອນ ເດະ ພຣະເຈົາ. ເມືອ ອິ ຫັກ ພລາດ ແຕງ ມາບ, ເມິຫ ອິ ເອງ. ນັງສື ຢາໂກໂບ ກໍ ມອກ ອິ ເດະ ລະອຽດ ສິ ຢາ. ອຳ ເມິຫ ພຣະເຈົາ ອັນ ອິ ແຕງ. ຢ່າ ຫລອກລວງ ຕົນເອງ. ຕາ ຕຣຶເກັດ ສິ. ຄົນທີ່ທົນຕໍ່ການທົດລອງກໍເປັນສຸກ ເພາະເມື່ອປາກົດວ່າຜູ້ນັ້ນທົນໄດ້ແລ້ວ ກໍຈະໄດ້ມົງກຸດ. ເມື່ອຜູ້ໃດຖືກລໍ້ລວງ ໃຫ້ຫລົງ ຢ່າໃຫ້ຜູ້ນັ້ນເວົ້າວ່າ ພຣະເຈົ້າຊົງລໍ້ລວງຂ້າພະເຈົ້າໃຫ້ຫລົງ ເພາະວ່າຄວາມຊົ່ວຈະມາລໍ້ລວງພຣະເຈົ້າໃຫ້ຫລົງບໍ່ໄດ້ ແລະພຣະອົງເອງກໍບໍ່ຊົງລໍ້ລວງຜູ້ໃດໃຫ້ຫລົງຈັກເທື່ອ. ອ່ານຕື່ມອີກ. ຄົນທີ່ອົດທົນຕໍ່ການ ທົດລອງໃຈກໍເປັນສຸກ ເພາະເມື່ອປາກົດວ່າຜູ້ນັ້ນທົນໄດ້ແລ້ວ ກໍຈະໄດ້ຮັບມົງກຸດແຫ່ງຊີວິດ ຊຶ່ງພຣະເຈົ້າໄດ້ຊົງສັນຍາໄວ້ແກ່ຄົນທັງຫລາຍທີ່ຮັກພຣະອົງ. ສະແດງ ອິ ອະ ການທົດສອບ ທົດລອງ ທົດສອບ ເຫມືອນ ພຣະເຈົາ ທົດສອບ ອັບຣາຮາມ ອັນ ມອບ ກອນ ໂມຍ ກົນ ທີ ໂມຍ ກໍ 25 ປີ, ກອນ ນິ ເບືອນ ນັນ ຢໍຫ ຖວາຍ ໂອະ ເດະ. ເກີ ຢໍຫ, ຢໍຫ ຢຽມ ມັກ ອັນ ເກີ ແຕງ ຊົວ, ທົດສອບ ແຢງ. ເມືອ ຜານພົນ ແລວ ຢາໂກໂບ ເລົາ ເກີ ຈະ ອະ ສັນຕິສຸກ. ເມືອ ກົນ ເກີເມີ, ຢາໂກໂບ ບົດ 1 ຂໍ 12 ຂໍ 13, ເມືອ ກົນ ເກີເມີ ຖືກ ລໍລວງ ອັນ ຫລົງ, ຕາ ອັນ ກົນ ນິ ເລົາ ສະ ພຣະເຈົາ ເມິຫ ກົນ ລໍລວງ ໂອະ ອັນ ຫລົງ ຜິດ. ຕາ ເລົາ ສະ ເມິຫ ພຣະເຈົາ ເພາະວາ ຣະ ຊົວ ຈະ ກາຍ ລໍລວງ ພຣະເຈົາ ອັນ ຫລົງ ບໍ່ໄດ້ ແລະພຣະອົງເອງກໍບໍ່ຊົງລໍ້ລວງຜູ້ໃດໃຫ້ຫລົງຈັກເທື່ອ. ອຳ ມອກ ອິ ແຕງ ຊົວ, ພຣະເຈົາ ອຳ ມອກ ອິ ແຕງ ຊົວ, ພຣະເຈົາ ອຳ ມອກ ອິ ແຕງ ເນວ ອຳ ເລີະ ແລວ ກໍ ອຳ ລໍລວງ ອິ ອັນ ແຕງ ເນວ ຊົວ ເຫມືອນ ມາຣ ລາກ ອາດາມ ເອວາ. ພຣະເຈົາ ແຕງ ເນວ ນິ, ເກີ ຈະ ເມິຫ ພຣະເຈົາ ເບືອນ ເນວ ເມີ? ຈະ ເມິຫ ພຣະເຈົາ ບໍຣິສຸດ ຊອບທຳ ເບືອນ ເນວ ເກີເມີ? ຈິງ ເນວ ເກີເມີ? ເລີະ ເນວ ເກີເມີ? ຖາ ເກີ ລາ ຫລອກລວງ ກົນ ກີ ຫລອກລວງ ກົນ ນາຍ ເຫມືອນ ກຶມຫມຸ ອິ, ເຫມືອນ ມະນຸດ ອິ, ຫລອກລວງ ຈຶມກຶນ ກີ ສິຫ ພຣອມ, ຫລອກລວງ ຈຶມກຶນ ໂຫ ສິຫ ພຣອມ, ຫລອກລວງ ມະ ບຣຽງ ສິຫ ພຣອມ, ຫລອກລວງ ເມຍ ກຶມູລ ເຫມືອນ call center ຫລອກລວງ ບຣຽງ ເບືອນ ເມຍ ເບືອນ ກຶມູລ, ອັນ ບຣຽງ ທຸກ ບຣຽງ ໂຣກ, ອັນ ເດະ ອະ ຣຶມາງ. ຖາ ພຣະເຈົາ ຢາງ ນິ ຈະ ເມິຫ ພຣະເຈົາ ເບືອນ ເນວ ເກີເມີ? ເພາະ ມະນຸດ ເຕັມລົນ ດວຍ ຄວາມຊົວ ຄວາມບາບ ແລະ ພຣະເຈົາ ຣຽກວາ ຢາງ ນິ ແລວ ກໍ ຈະ ເກີດ ເນວ ເກີເມີ? ສະນັນ ພຣະເຈົາ ຈຶງ ບໍຣິສຸດ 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 ແລະ ຊອບທຳ ສັດຊື ແລະ ຈິງ ເລີະ ແລະ ຣັກ ແລະ ອຳ ເຫັນແກຕົວ ທອມ ລອຍ ຢູນ ແລະ ອຳ ປຽນແປງ. ເລົາ ເມິຫ ແຕ ເນວ ນິ. ຂອບຄຸນ ພຣະເຈົາ. ສະນັນ ເມິຫ ຄຣີດສຕຽນ ຫນອງ ແຕງ ມາບ ເບືອນ ບໍ? ອຳ ເບືອນ. ແຕວາ ຖາ ເກີ ແຕງ ເມິຫ ເກີ ເອງ. ພຣະເຈົາ ເປີ ອະນຸຍາດ ອັນ ເກີ ແຕງ ແຕ ເກີ ແຕງ ເອງ. ຕັນຫາ ນິ ກໍ ລໍລວງ ເກີ. ເກີ ເລົາ ຄີ ຄວາມຊົ່ວຈະມາຫລອກລວງພຣະເຈົ້າບໍ່ໄດ້. ຂໍ້ 14 ແຕ່ວ່າທຸກຄົນຖືກລໍ້ລວງໃຫ້ຫລົງ ກໍຕໍ່ເມື່ອຄວາມປາຖະໜາຊົ່ວຊັກຈ່ອງ ແລະຍົວະເຍົ້າໃຫ້ປະຕິບັດຕາມ. ເມືອ ອິ ພລາດ ແຕງ ຊົວ ເມິຫ ອິ ເອງ ແລະ ຕັນຫາ ດະ ລໍຫ ອິ ພີນອງ ເອີຍ. ໂຢຮັນ ເລົາ ລຶງ ເກີ, ອານ ພີນອງ ເຕະ, ໂຢຮັນ ບົດ 3 ຊັດເຈນ ລຶງ ເກີ. ໂຢຮັນ ບົດ 2 ຂໍ 15 ຢ່າຮັກໂລກ ຫລືສິ່ງຂອງທີ່ຢູ່ໃນໂລກ. ຖ້າຜູ້ໃດຮັກໂລກ ຄວາມຮັກຂອງພຣະບິດາເຈົ້າກໍບໍ່ຢູ່ໃນຜູ້ນັ້ນ. ເພາະວ່າສາລະພັດທີ່ມີຢູ່ໃນໂລກ ຄືຕັນຫາຂອງເນື້ອກາຍ ຕັນຫາຂອງຕາ ແລະຄວາມອວດອ້າງເປົ່າໆໃນຊີວິດນີ້ ບໍ່ໄດ້ເກີດມາຈາກພຣະບິດາເຈົ້າ ແຕ່ເກີດມາຈາກໂລກ. ສ່ວນໂລກກັບຕັນຫາຂອງໂລກກຳລັງເສື່ອມສູນໄປ ແຕ່ຜູ້ທີ່ເຮັດຕາມນ້ຳພຣະໄທຂອງພຣະເຈົ້າຈະຕັ້ງຢູ່ຕະຫລອດໄປເປັນນິດ. ຖາ ອິ ພລາດ ແຕງ ຊົວ ເມິຫ ຕັນຫາ ມັດ, ລໍຫ, ຄວາມອວດອົງ ທະນົງຕົວ. ຈຸ ເດະ ຈຸ ເບືອນ, ຈຸ ເກີດ ຈຸ ຍັຣ, ຈຸ ເບີະ ຈຸ ມະ, ຈຸ ອະ ຈຸ ຣຶມາງ, ຈຸ ດົງ ຈຸ ດັງ, ຈຸ ຫັງ ຈຸ ມີ, ຊັກນຳ ຍູດ ຕູລ ຕຶມບຣິ ອິ ອັນ ຢໍຫ ແຕງ. ຈະ ເລົາ ສະ ເມິຫ ພຣະເຈົາ ເບືອນ ຢາງ ເກີເມີ? ແລະ ຈະ ເລົາ ສະ ຄຣີດສຕຽນ ຕອງ ແຕງ ຊົວ, ຄຣີດສຕຽນ ເປີ ແຕງ ແຕ ຢໍ ເກີ ແຕງ ຕັນຫາ ເນືອຫນັງ. ບາງ ກົນ ອະນຸຍາດ ອັນ ໂຣຍ ກູດ ຢັດ ດະ ຊີວິດ ຣື ຄອບຄອງ ຄວບຄຸມ, ຢັດ ດະ ການ ຄອບງຳ ເດະ ໂຣຍ ມາຣ ຊາຕານ. ເມິຫ ເມືອ ຍົງມະ ພີນອງ ອັນ ໂຣຍ ມາຣ ຊາຕານ ຄອບຄອງ ແລະ ເລີຍ ຢັດ ກຶນດຣູມ ນໍ, ເປີ ອະ ພະລັງ ອຳນາດ ເດະ ເດະ ກີ ພີນອງ. ວິງ ກະ ຕິ ໂຣຍ ມັນ ແຕງ ຄີ ກີ, ຫລິງ ກີ ຕິ ໂຣຍ ເລີຍ ກີ, ຄອບຄອງ ໂລກ ກີ ພຸນ, ຕິ ໂຣຍ ເລີຍ ກີ. ພຣະເຈົາ ຊະນະ ໂຣຍ. ຊະນະ ມາບ, ຊະນະ ນະລົກ, ຊະນະ ຄວາມ ຮານ, ຊະນະ ການຕັດສິນ. ໂຣຍ ເບ ອະຫ ສິດ ອະຫ ສ່ວນ, ມາບ ເບ ອະຫ ສິດ ອະຫ ສ່ວນ ຕະ ອິ ເອງ. ອຳ ໃກ້ຊິດ ສະໜິດ ພຣະເຈົ້າ, ອຳ ໃກ້ຊິດ ສະໜິດ ພຣະຄຳ ພຣະເຈົ້າ, ອຳ ຕັກ ຢັດ ເຢາະ ພຣະເຈົ້າ. ມຸຫ ມັດ ສະໝອງ ຮເຍືອມ ລະລາ. ຊອກ ບ່ອນ ເມິ ຈີ ມ່ວນ ຈີ ດອມ, ບ່ອນ ເມິ ຈີ ເບືອນ ເມຍ ເບືອນ ກມູລ. ພໍ ລາກ ກໍ ລາກ, ພໍ ລອຈ ກໍ ລອຈ, ພໍ ລົບ ກໍ ລົບ, ພໍ ຫລອກລວງ ກໍ ຫລອກລວງ. ກລິຫ ກົດໝາຍ ກໍ ແຕງ, ຢາມ້າ ຢາສານ ກໍ ແຕງ. ກະນີ ແຫລະ ຫລອກລວງ ອິ, ຊັກນຳ ອິ, ຊັກຈູງ ອິ, ຍັນ ຕຳບຣິຫ ອິ ກອນ ກຶມມຸ ຄຣີດສຕຽນ. ໂອະ ເລົາ ອຳ ເມິຫ ຄຣີດສຕຽນ ກັນ ອິ, ສະເພາະ ຄຣີດສຕຽນ ອັນ ນາ ເມິຫ ກອນ ປ່ອຍ ອັນ ຊີວິດ ເດະ ຕຳບຣິຫ ໂດຍ ໂຣຍມານ ຊາຕານ, ຕຳບຣິຫ ໂດຍ ອຳນາດ ໂດຍ ຄວາມມືດ. ແຕ່ວ່າທຸກຄົນຖືກລໍ້ລວງໃຫ້ຫລົງ ກໍຕໍ່ເມື່ອຄວາມປາຖະໜາຊົ່ວຊັກຈູງ ແລະຍົວະເຍົ້າໃຫ້ປະຕິບັດຕາມ. ເມື່ອຄວາມປາຖະໜາຊົ່ວຂອງລາວຕັ້ງຮາກແລ້ວ, ພຸ້ນ. ເມື່ອຄວາມປາຖະໜາຊົ່ວ ອຳ ດັບ, ແຕງ ໃດ, ປ່ອຍ ອັນ ຕັນຫາ ເນື້ອໜັງ ຮເລາະ ຈຸ ເດະ ຈຸ ເບືອນ ສິ່ງ ມັດ ກູຍ, ຕະເນາະ ຈຸ ເບອະ, ແລະ ບຣຽງ ອະຫ, ຣຽດຫັດ ອິ ແຕ່ລະມື້ ແຕ່ລະວັນ. ຕໍ່, ຢະ, ເມື່ອຄວາມປາຖະໜາຊົ່ວຂອງລາວຕັ້ງຮາກແລ້ວ. ອະຫ ເຣຍຫ ແລ້ວ ມັນ ກີ, ຮເລາະ ຈຸ ເບອະ ຈຸ ມະຫ ຈຸ ເບືອນ ຈຸ ດົກ ຈຸ ແຕງ ກະນີ. ຄິດ, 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 ຕຣເກັດ, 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 ຕຣເກັດ. ແຢງ ຕຣເກັດ, ແຢງ ໂທລະສັບ ຕຣເກັດ, ແຢງ ໂທລະສັບ ຕຣເກັດ. ຫລັງຈາກ ນີ ພຣັງ ພີ ລະມະ ອະຫ ເຣຍຫ, ປລົງ ຈູຣ. ເມືອນ ຊຶມ ສລີ, ຊຶມ ເບະ, ຊຶມ ເງາະ. ປລົງ ຈູຣ, ອະຫ ເຣຍຫ. ຢະ, ຮາກແລ້ວ ກໍ່ໃຫ້ເກີດມີຄວາມຜິດບາບ. ຫລັງຈາກ ນີ ເຢາະ ແຕງ ມາບ. ກາລ ຈະ ແຕງ, ແນວຄິດ ຮເຍືອມ, ແນວຄິດ, ມັດ ກູຍ, ລະເມີຍ ເມັຈ. ຢັດ ສິຫ, ເວຣ ເຢາະ ເວຣ ກາຍ. ກຶມບຣະ ມາຍ, ຕະເມິ ເມ ຄື ສິຫ ອຳ ລົຈ? ຕະເມິ ເມ ຄື ເວຣ ເຢາະ ເວຣ ກາຍ? ອ້າຍ, ວຽກ ມາກ. ອ້າຍ ຄິດ ເຖິງ ວຽກ ໂຮ ນີ ກີ ຕະ ນຶງ. ທີ່ ຈະ ຕຣເກັດ ກອນ ນຶມ. ຕິດຕໍ່ ຢະ ກະນີ. ຢະ ນີ ຕ້ອງການ ກມູລ, ນຳ ເກີ ນຳ ເກີ ພັນ, ນຳ ເກີ ນຳ ເກີ ແສນ, ນຳ ເກີ ລ້ານ. ແລ້ວ ເມ ຈີ ເບືອນ ລາ, ເບືອນ ລາ ເມິ? ຮາໂລ ເດີ. ເມື່ອຄວາມປາຖະໜາຊົ່ວຂອງລາວຕັ້ງຮາກແລ້ວ ກໍ່ໃຫ້ເກີດມີຄວາມຜິດບາບ. ເມື່ອຄວາມຜິດບາບໃຫຍ່ຂຶ້ນເຕັມຂະໜາດແລ້ວ ກໍ່ໃຫ້ເກີດມີຄວາມຕາຍ. ຈາກ ຄວາມຄິດ ຈິດໃຈ, ມັດ ກູຍ, ລະເມີຍ ເມັຈ, ອະຫ ເຣຍຫ ເຄືອນ. ຫລັງຈາກ ນີ ແລ້ວ ກໍ ອອນ ຢູ, ອອນ ຢູ, ປລົງ ເຄືອນ, ເຢາະ ແຕງ ມາບ. ຫລັງຈາກ ແຕງ ມາບ ແລ້ວ, ສຳເລັດ ແລ້ວ, ຜົນ ເບືອນ ຄື ເມິ? ພຣະຄຳພີ ບອກ, ຮານ, ຮານ. ຮານ ພຣະຄຳພີ ເລົາ ກີ ອຳ ເມິຫ ຮານ ເລາະ ເມືອນ ຢະ ຈັນ ຈາກ ໂລກ ເຢາະ ຊິກີ ຍ້ອນ ໂລກ ມະເຮັງຕັບ. ນາ ນີ ຮານ ເລາະ. ແຕ່ ທີ່ ພຣະຄຳພີ ບອກ ກີ ຮານ ຊີວິດ ຈິດວິນຍານ. ຄວາມເຊື່ອ ໂລຈ, ຄວາມຮັກ ຕະ ພຣະເຈົ້າ ໂລຈ, ຄວາມສັດຊື່ ໂລຈ, ຄວາມຈິງ ໂລຈ, ຄວາມບໍລິສຸດ ໂລຈ, ຄວາມຊອບທຳ ໂລຈ. ຕຣເຕັຈ ຈາກ ພຣະເຈົ້າ, ຈາກ ກຶມບຣະ, ຈາກ ກອນ, ຈາກ ຢົງ ມະ ຕາຍ ແຮມ, ຈາກ ຄຣິດຕະຈັກ ຈົນກວ່າ ຈະ ເວຣ ກາຍ ເຫມະ, ຈະ ສາລະພາບ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ, ກີ ເມິຫ ຄວາມຈິງ, ຢະ. ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກທັງຫລາຍຂອງເຮົາເອີຍ, ຢະ, ໂປໂລ ກໍ ເລົາ, ແຕ່ລະຄົນ ກໍ ເລົາ. ເອົາລະ, ທີ່ແທ້ ໂອະ ຈີ ສອນ 1 ໂກຣິນໂທ ບົດ 5, ແຕ່ ອັນ ບໍ ກູຍ ເຣືອງ ມາກ. ໂກຣິນໂທ ບົດ 5, 1 ໂກຣິນໂທ ບົດ 5 ຂໍ້ 1. ບັດນີ້ມີຂ່າວເລົ່າລືກັນທົ່ວໄປວ່າ ໃນທ່າມກາງພວກເຈົ້ານັ້ນ ມີການຜິດຊາຍຍິງອັນໜັກໜ່ວງ ຫລາຍ ແມ່ນແຕ່ໃນພວກຕ່າງຊາດກໍບໍ່ເຄີຍມີເລີຍ ຄືມີຊາຍຄົນໜຶ່ງໄດ້ເອົາແມ່ນ້າຂອງຕົນມາເປັນເມຍ. โอ เมจ ข่าว ตะ คริสตจักรโกรินโธ ที่ ปึนคือ และ สะแนง โหจ ปลิด ปลิด และ กี ปลิด เดจ มะสืบ เด ยง เด เด อาจจะ เกิด กอน แด่ เมจ อำ เกิด อำ เนิง ยง ฮาน ปึบ. บิ อำ เมอะ เรื่อง มะสืบ นี กับ เด แหม เยาะ จะอาบ เมจ ติ กะ เนิง เมจ เมจ เยาะ จะรอ มะ แม่น้า เราเจ สิบรอม. นี คือ อาจารย์เปาโล เมจ ข่าว แล้วก็ ก้อย เค ແມ່ນແຕ່ໃນພວກຕ່າງຊາດກໍບໍ່ມີເລີຍ. ต่างชาติ คือ อำ เมอะ คริสเตียน นอง อำ แตง ที่ อาจารย์เปาโล เนิง และ เข้าใจ แต่ว่า คริสตจักรโครินธ์ ย้อน เลา ปึนคือ สะ เดะ อะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ โซ แปลกๆ แล้ว ขึ้น ซิ สิบรอม มะสืบ ก็ อะ. ป้าดโธ่ พี่น้อง แตง อัน อาจารย์เปาโล จุ ปวด และ อวด แกลน. พระเจ้า บ่ หมอน ก็ แตง พระเจ้า บ่ เห็นดี เห็นชอบ เปาโล บ่ เปอ เมอะ เห็นดี แต่ โรย เห็นดี มาบ เห็นดี. ມີຊາຍຄົນໜຶ່ງໄດ້ເອົາແມ່ນ້າຂອງຕົນມາເປັນເມຍ. อาจจะ เพราะ เมะ คน หมอด มะสืบ เด ไง เมอะ กำบรา ต่อ ยอ เลา เมื่อ อีก ตื่ม. ແຕ່ເຖິງປານນັ້ນພວກເຈົ້າກໍຍັງອວດຕົວຂຶ້ນ ແທນທີ່ຈະເປັນທຸກຮ້ອນໃຈ ແລະຄົນຢ່າງນັ້ນຄວນຖືກຂັບໄລ່ອອກຈາກພວກເຈົ້າໄປເສຍ. นอง ปึนคือ นอง ขี้อ่ง นอง สะแนง. ปล่อย อัน ตะ ยะ เวล เดะ มะสืบ ดี กะนี ยัด เลอะ เวล ลำ เซยๆ ตะ บูด อำ เมอะ ติ อำ เมอะ เตียน อำ เมอะ บอก อำ เมอะ เตือน ทำนอง นี แหละ อำ เมอะ เลา สะ ผิด มาบ ซัว ซา ลามก ต้อง แก้ไข เปอ สะ มะรำ นอง ปึนคือ นอง ขี้อ่ง เหมือน ปัง. เหมือน กับ เลา นี แหละ บุ จัน อุ กาย เจร บอ ด้วย ไม้แส้ หรือ เรอะ รัก เรอะ อ่อนสุภาพ เพราะ ปึนคือ มาบ กิน ตะ บูด อาจารย์ ศิษยาภิบาล ผู้ปกครอง คณะกรรมกิจ สมาชิก นอง ปึนคือ สะแนง โอ ลูกศิษย์อปอลโล ลูกศิษย์เปโตร ลูกศิษย์พระเยซู โอ ลูกศิษย์เปาโล ตะ ละ ยอ อำ ทุกข์มก ทุกข์ใจ อำ ฮ้อนมก ทุกข์ใจ กับ มาบ ที่ เกิด เขือน ต่อ ยอ เลา เมื่อกี้. ແຕ່ເຖິງປານນັ້ນພວກເຈົ້າກໍຍັງອວດຕົວຂຶ້ນ ແທນທີ່ຈະເປັນທຸກຮ້ອນໃຈ ແລະຄົນຢ່າງນັ້ນຄວນຖືກຂັບໄລ່ອອກຈາກພວກເຈົ້າເສຍ. ควร แรจ ประตุ จาก ตะ ลิก เริง บอ. อำ เมอะ แรจ อัน เกอ ดุ จาก กาง เกอ อำ เมอะ ถ้า เกอ เมอะ ผู้นำ อะ ตำแหน่ง ละ บูด ปลด เปลี่ยน เมอะ กอน เมะ แต่ แนว ซัว แนว เจอะ แนว ย้อน ถ้า อำ เปลี่ยนแปลง ปรับปรุง แก้ไข สารภาพ ผิด มาบ เปลี่ยน เมะ ยอ เปอ บูด. นี คือ ความจริง ต้อง เหมือน แนว นี กัน ยอ เปอ บูด. ອອກຈາກພວກເຈົ້າໄປເສຍ. อัน ดุ จำ ถ้า อำ เปลี่ยนแปลง ไหน กี อำ เมอะ สนใจ อำ เมอะ เลา เมื่อ ออ ยอ เด ปึนคือ ขี้อ่ง ตามเคย อำ สะท้าน หวั่นไหว อำ ทุกข์ กลอง ทุกข์ ระเญือม มะ เมอะ จิ เกิด ขึ้น แล้ว ตามแต่. ฮาเลลูยา อาเมน อาเมน พระเจ้า ยัด ด้วย เอเมน โซ แปลกๆ นี คือ สภาพ โกรินโธ. ขอ พระเจ้า อวยพร บึบ ยอ เมะ ตะ มือ ต่อ ยะ ถ้า บอ พลาด เสียใจ ยัง สอง สาม รอบ อาเมน.